Oyandi, oyandi nakatito kasalua. No, no, auturi to kala be. Mimi nakala be. E filme kina wena image ko, kama mambu meta ngwakana. Kadi watombe kina votu seke tamoneka ko. Oyandi unene na ndoka, oyandi una kuna. Mabose, mabose mafini mona kubo. Ya mafundi wa malimbo. Passam quatro, ok? Sabe Aisha, Aisha tá bora. Marie. Aisha, mi, ndio kana ni una Mama Blandine. Blandine ya foi Dubai. Wa ukomi. Erere ya kibabu. Nani wenda kukwana kuna, ntukidi kana kina. Ele está, lutava. Me nzo tavuka mama mene, kwani mwene, kama me pause. Wa Blandine sisa kugani kuna kure. Aisha kuna kakala e yakala. Kwa yako na kuna kura. Ya, entonces, waza na kingo. Yo, eso kwa Blandine. Aisha wasidi koko. Aisha sidi ko, yandi ndo ya kuku. O ndioyo, oleke makambo ato sidi wau. Oyandi ka sidi wau. Donc, nsevela mawonso muna télévision en live. Vamos aí. Ya, to sidi wau sabu. Yule diambu wandioyo mpe, unambaka. No. Ai, kare garua. Ai, kare garua.